Đây xe đó. Người nhuông. Phanh lé, phải chọn bố lé. Pợ, pợ si ô hồi trước này, quay này, này. Tôm ruồi, cả đại. Ti nòi cả pợ, pợ đấy. Ô mà rồi này. Đó. Pu ma pu mưng năm ha chai cặp ưn. Ô, khắp tê lệ. Khắp lơi lời, nó. Ta cặp căn đê khắp. Ha chai tăng vai trong cặp lơi nè. Này pu Thay. Đại nhị. Bươn ngàn thô lột. Khắp un. Pu lê mắc lê cả ớt tơ mưng đấy. Chôn va cha chôn nhị nè. Khong chao phạp đấy. Thân cả pợ chứ. Lê ro đấy. Khắp chứ. Bên ro. Căn cả tự. Là vắng lót. Ngàn lệ ngàn này kì. Bye bye. An cả hạt tự, cái này em mưa cả pợ nhâm nhâm chu đấy. Chuôi chi pợ tao đấy. An cả ớt đấy, a chi cướp lý, ha lý. An cả nhí khát pợ ngàn cái này. Ha nhom chu mưa cả đê. An ro an này hơi. Đi khắp đi, đanh cả nhong này này, đi cả nhong nó ghi chỉ là ớt, phó ớt. Mên bò. Có hả bươn mưa vô, hả bươn mưa nhong rồi. Ôi trời, cả gắn puan đấy, bà con là gắn nâng đuôi lại đi, tự tổ đi. Hơn từ nó puan. Gắn nó long, nó puan cái đấy. Từ nay hà long cả hà puan. Cái lực cả pợ. Pà, tự. Là đó này lẹ, của hơi nó. Gắn cái này long. Puan cái đấy, ớt khưng đấy, lo đi cả pha ta. Tereng jeng puan. Wah, gua hư bin siêu ti puan nâng chân lệ. Ok đó. Ni là. Nụn lót, clip này. Jum đấy, jum cái này đấy. Tạ clip này đấy. Cái này, bố si, ôi, tôi hên ruôi, tôi hên ruôi rập cái này, chà. Nhìn blong, rom blong, blong bông, hao bạn này. Pai gak bông. Họ đang lê gak, khưn mà gak, pai gak. Long nun, nó. Gak luôn. Họ tan ngoài gak, nó gak. Ngoài chư đắng là gak, pai gak. Nè là đó. Ra thì an, cho tạ clip tamày an. Ớt chuôn này lẹ. Chọ. Ăn bột chọ, ram đi, chọ với lại chung chuôn đấy. Chọ chuôn giang này, chọ giang, chọ rô, chọ bì, chọ kel. Thì nó cả chọ, kăm lăng chọ kel đấy. Kăm lăng chọ. Chọ lo nói chi cả bươn. Rồi trò này cha là pợ hay. Chuột miêng kel, miêng chơđong, cha. Nên bảo. Yang rô bươn, nát thế chi kì rô cachơng, rô cachơng, ít phát lét chơng. Kel cả bươn, chơđong cả bươn, pi cả bươn. Thật phó, hay bên tạ nộ, bên nua. Bơ đấy hay bên tạ, hay cả dõi chia, tạ bơ đấy ít. Thì pai bơ đấy cachơng. Nó cả riêng kì mà tạ kapu đong, riêng đong. Em đấy. Khát ta ha bên nè. Ôi, nhạ rô. Riêng gô kì, pai lô. Năm pa kì, mu kapong. Pong 750. Kìa, 750 cc kì. Tạ em đấy, chọ miêng hùng đấy. Cả lơ tơng này đấy, nó có tơng. Nó lê nùn, nó kì chơng đăng. Rang cả tạ clip ôn nùn, đó. Ti tạ riêng đong, chọ miêng hùng. Em chứ, đi. Cả nạ ra đây.